Ami mbañara aba. Itie emi afo ekekutde mi o. Abasi, mkpọ ama change, ama change, mme owo mi ntiene mmọ o. Ọbọñ mi. Mma iyo edo, okpodi ibet eyene edo mi yo. Ọbọñ mi. Medi ke ebekpo. Ọbọñ, mmedi. Ñkọ ke afo mmen ndi. Mmemen fresh erọñ iba ndi. Nsidi fresh? Mbon ukpọk ekpat. Nso ke anye adada ntem ayara? Ayara adem mgbọm ke iso. Anye ayara itam adi ebekpo. Ayara adem mgbọm. Kabari yoga. O, anye mi ko ki ka. Ikop utọñ edi mfịna. O, mbon imum utọñ. Ke utọ odo. Nda utọñ eyen mi. Nsida afo idi ebekpo? Ọbọñ, mme ba usọk ke edọñ ke friend, mme ufan enye ekot bastard. Ima enye bastard. Anye ọdọhọ nso ko? Owo ke owo aba. Nsidi bastard ami? That's nten nten. O, anye ọnọ kom nten nten. Negbe toso. Ehe, nsi itịbe? Ọbọñ mi, usọk mi mma isi yọñ, isi mma isi yọñ joy. Nsidi joy? Enyịñ añwan. Ami nte enyịñ añwan ke ekere. Aha, nsi so ko ko yo moto ye? Ọbọñ, men okụk nnọ se nkama follow up, mkpe some kind dues. Nsidi dues? Etịbe ndisịme. Nsi kpe etịbe mi? Ana mkpe some kind dues nnọ capon. Nsi didi capon? Ikpọ owo ntem. Ikpọ owo ntem. Esi men okụk ọnọ. Ake nọ. Afo asaña nso ke akama isọn? Ọdọhọ game boy. Which kind game? Be Naija, be football? No no. Cult na. Jesus! Nsinam abọñ Jesus? Nso edi cult? Ọbọñ, anye mekpọñ iso. Mbre mbon ekịm. O, anye ọdọhọ mbre mbon ekịm. Anye edi mboro. Ke utọ odo. Ọbọñ, owo adada. O, oyom ndi mi ami. Inye owo ibre mbre yo. Okoro edi ndisịme adi owo ike mi akabe. Kubiat ini mi, mma mkpa. Ọbọñ, nnamma aba o. Nsinam? Ase ke nnamma aba. Usọk ododi akọkọ mme ekpo, mbọk. Be mumu. Mba mi abi de mbia ndisịme. Kot imum utọñ emi edi. O, enye men nsidi France. So wetin carry you come Ebekpo's kingdom? So e get one babe for yard wey I dey try toast since. She no wan gree fall for me. Na she come dey give me activities now. Nso ke enye amia ke inua? Odu añwan ke iyom itoast ke yard. Nsidi toast? That's ndichyke. Nsidi chyke? That's ndibiaña anye. Ndibiaña anye. Aha, ke nsi itịbe? Ke imọ try, anye edi form activities ọnọ imọ. Nsidi activities? Mkpọ ufọk Abasi. Ye nsi itịbe? So wetin you want make Ọbọñ do for you? Ehe, make e just do give me anything wey if I use talk to her, she go fall for me. Chai! Anye ọdọhọ nso mba? Ate ke iyom mkpọ se inam anye fall. Nsidi fall? Adi yak aduọ. Aduọ ọnọ anye. Aya duọ ke ufọk. Kpaka. Ufịk owo edi oro. Abasi! Mkpọ emi ẹdọhọde owo okûnam ke enye oyom anam. No ye wong are ra. No, no, I no dey do again. After everything wey I don see, dey flog my guy. No. Abo ke iyomma ufall aba, ke iyomma inam aba. Iyomke inam aba. Ada idem ifiọk. Afo asaña edi mfịn obio emi. Afo unamke mkpọ ndomotien unọ owo. Afo ete owo aka amen okụk ọsọk fi. Adi ntoro udiọñọke ke esinọ owo mkpọ from ima esịt. Use moral. Ayo, nsidi moral ami? That's ikọ ikọ. Ikọ ikọ. Asasama, yak mbịp fi, afo menyene ubọk utom? Chai. Akpadaha atahade idem mfo ọnọ cultist. Enye me eti iyom ufịk owo. Mkpọ ade ekokot didie? Rape. Rape. Mmufo ikpọñ idiọk uwem. Koro mkpọ ama change. Eyom ubọk utom enam. Ikpọñ cultism, blackmail, ekokot nsi mkpọ? Ehe, rape. Enye ekokot didie, pale? Ehe. Mbak ema enyene eti uwem ke Abasi añwam mmufo. Anam owo añwam mmufo. Edi ema enyene idiọk uwem, aya adiọk ọnọ. Aya adiọk ọnọ mmufo. Sia mmufo enyene idiọk uwem. Edi ema enyene eti uwem, aya afọn ọnọ mmufo. Mkpọ ama change. Ese ndisịme. Ekeyom ubọk utom. Enyọñ ke me kpo me, ekeyom ubọk utom enam. Get out of our Action. Ehe, ladies and gentlemen, thanks for watching this advert. This advert is being sponsored by the SA to the Governor on Social Reorientation. It is about mkpọ ama change, mkpọ ama change, ikpọñ idiọk uwem. Alright, so shun cultism, shun rape. That one there. Stop reorientation. Sorry. Mkpa mi afi, Asasama. We just stop Yeah. So shun cultism, shun rape, shun violence, shun bata bata, blackmail. It's no good. Make we dey okay. Make we live better life. Understand? Say no to drugs. Say no to drugs. We don't mean paracetamol.